Nidhiṃ nidheti puriso gambhīre odakantike, atthe kicce samuppanne atthāya me bhavissati. မိူင်းၵၢင်မႆႈ ႁဝ်း လွင်ႈၵုသူဝ်ႇၵွင်းၵျူဝ်းၼႆႉ မူဝ်းလွမ် ဢမိူဝ်ႈမႆႈ ၶိင်းသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လွင်ႈဢမူႉၵုသူဝ်ႇ တႃႇၼ သီႇလ ၽႃႇဝၼႃႇၼႆႉၶဝ် Nidhikaṇḍa သုၵ်ႈမႆႈ ၶိင်းသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢုပမႃႇတႅၵ်ႈဝႆႉ။ ၼင်ႇၵူၼ်းၼႆႉ ႁၼ်ၸႃႉ မိူဝ်ႈယၢပ်ႇမိူဝ်ႈယႃႉၼႆႉၶဝ် ႁိုဝ်ပေႃးလႆႈၵိၼ် ႁိုဝ်ပေႃးၶျမ်းသႃႇ ၼႆႉ gambhīre odakantike ၵၼႃႈၼိၼ်မႆႈ ၵၼႃႈၼမ်ႉမႆႈ ဢုၵ်ႉၸႃႇငိုၼ်းၶမ်းၼႆႉၶဝ် ၽင်ဝႆႉ။ ၼင်ႇငႆႈ ႁဝ်းဝႃႈၵႄႈ ဘႅင်ႇမႆႈ ၸေႃးမႃးဝႆႉ ၼင်ႇ၊ ဘႅင်ႇမႆႈ ၸေႃးမႃးဝႆႉ၊ guest house လႄႈ ႁဝ်းပေႃႉဝႆႉ၊ resort လႄႈ ႁဝ်းပေႃႉဝႆႉ ၼင်ႇၼႆသေ ၵူၼ်းၵၼႃႈၼႆႉၶဝ်လႄႈ ၼိၼ်ၼႆႉၶဝ် ၶုတ်းၶုတ်းသေ ဢုၵ်ႉၸႃႇငိုၼ်းၶမ်းၼႆႉၶဝ် ငႆႈ ၽင်ဝႆႉသေ။ ႁိူၼ်းမႆႈၵေႃႈၼႆႉ ၸဝ်ႈဝူင်းၼႆႉၶဝ် ထႅင်ႈဢဝ်ၼႆႉ ပလၢတ်ႈလႄႈ ၶဝ်လၵ်ႉၵေႃႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈမႃး မႃးႁိမ် မႃးသွႆးၵေႃႈၼႆႉ ဢၶိင်းၵွတ်းယႃႉ ထိုင်မႃးၼႆႉ ၶဝ်ႈၽၵ်းလႄႈၶဝ် ႁိုဝ်ပေႃး ဢၶိင်းၼႆႉ ယၢပ်ႇၼႆႉ ဢၶိင်း သိုဝ်ႉၼႆႉ ဢၢႆႈၼႆသေ လွင်ႈဢၼ်ႇတရႄႇ ၵလႆးၽၼ်းမႆႈ ဢၶိင်းၽၼ်းမိူဝ်ႈ ထိုင်မႃးၵႄႈ ဢုၵ်ႉၸႃႇပႃႈၸဝ်ႈၼႆႉ မလႆၼႆႉ ၼုၵ်ႉၵေႃႈ ၶုတ်းဢဝ်သေ တိုဝ်းပဵၼ် ဢဝ်ၸႃႉမူးပဵၼ် ၼင်ႇဢမိူဝ်ႈၼႆႉ ၵၼ်ၼမ်။ ဢၼ်ငႆႈ ႁဝ်း လွင်ႈၵုသူဝ်ႇၵွင်းၵျူဝ်းၼႆႉၶဝ် ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈယၢပ်ႇမိူဝ်ႈယႃႉၼႆႉ တွင်း ၵူၼ်းၼႆႉ ဢုၵ်ႉၸႃႇ လွင်ႈဢၼ်ၼီၼႆႉ ၶႃႈလႄႈ ပႃႈၸဝ်ႈ ႁဵတ်းဝႆႉ မႁဵတ်းဝႆႉ၊ တႃႇၼ သီႇလ ၽႃႇဝၼႃႇ ၶႃႈလႄႈ ႁဵတ်းဝႆႉ မႁဵတ်းဝႆႉ၊ ဢမိူဝ်ႈၼႆႉ မၼ်းမႆႈ မိူဝ်ႈၶိင်းယၢပ်ႇ ၶိင်းဢသၢၵ်ႈလႄႈၶဝ် တေသုတ်း သင်ႇသႃႇရႃႇမႆႈ တီႈဢၼ်တေသၼ်ႇထေႇမႂ်ႇ မိူဝ်ႈမႃး ႁဝ်းၵႄႈ ၵူၼ်းၼႆႉ လွင်ႈဢၼ်ၼီ ၶႃႈလႄႈ ယင်းမယင်း မိူဝ်ႈမႃး ဢၼ်ၶႄႇမၼ်း တေၼႆႉ တွင်း။ Na sabbo sabbadā eva tassa taṃ upakappati. ၼင်ႇငႆႈဝႃႈၼၼ်ႉ ၵူၼ်းၼႆႉၶဝ် ငိုၼ်းၼႆႉၶဝ် ၶမ်းၼႆႉၶဝ် မၼ်းၽင်ဝႆႉ မၼ်းၵႅမ်ႈဝႆႉ မၼ်းဢဝ်လႃႇမႅပ်ႈဝႆႉ ဘႅင်ႇမႆႈ ၸေႃးမႃးဝႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၶဝ်ဝႃႈ တင်းလူင်တင်းမိူင်းၵေႃႈ မိူဝ်ႈလႆႈၵေႃႈလႆႈ မိူဝ်ႈမလႆႈၵေႃႈမလႆႈၼမ်။ ၼႆသေၼႆႉ မိူဝ်ႈထႄႈ မိူဝ်ႈလႆႈဢဝ်ဢွၵ်ႇ ဢဝ်ၵေႃႈလႆႈ၊ မိူဝ်ႈၶိင်းမလႆႈဢဝ်ဢွၵ်ႇ ဢဝ်ၵေႃႈမလႆႈ။ ဢၼ်လိူဝ်သေၼႆႉ ပိူၼ်ႈတွင်းၵႂႃႇၵႄႈ ပိူၼ်ႈႁိမ်ဢဝ်ပဵၼ်။ သေၼႃႇၵေႃႈ လုၵ်ႈလႄႈ လၢၼ်ၼႆႉၶဝ် ဢဝ်လႃႇ ၶုတ်းဢဝ်ပဵၼ် တွင်းၵႂႃႇၵႄႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ လွင်ႈၵၢမ်ႇၵုသူဝ်ႇ ဢၼ်ၵဝ်ႇ ပႃႈၸဝ်ႈၵေႃႈ မူတ်းၵႂႃႇၵႄႈလႄႈ ဢမိူဝ်ႈၶဝ်ၵေႃႈ ပႅတ်ႈၵႂႃႇပဵၼ် တီႈလႄႈ ၶၢႆႉၵႂႃႇပဵၼ် ၽီလႄႈ ဢဝ်လႃႇမႅပ်ႈၵႂႃႇပဵၼ်ၼမ် ၼႃႇၵႃးလႄႈ ဢဝ်ၶၢႆႉၵႂႃႇပဵၼ်ၼမ်။ ၼႆၵေႃႈ ပေႃးမႃးသေ ဢမိူဝ်ႈႁဝ်းၵေႃႈလႄႈ ၸေႃးမႃးဝႆႉ၊ မိူင်းၵၢင်မႆႈၵေႃႈ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ဘႅင်ႇမႆႈႁဝ်း ငိုၼ်းႁဝ်း ၶမ်းႁဝ်း တၼ်း ၸေႃးမႃးဝႆႉ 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 corona မႆႈ ၼႆႉၵႄႈလႄႈ သဵင်ႈၵႂႃႇ တၢႆၵႂႃႇ မၼ်းၼႆႉ ငိုၼ်းပႃႈၸဝ်ႈၼႆႉ မလႆႈဢဝ်ဢွၵ်ႇ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈလႄႈ election ႁဝ်းမႃးၵေႃႈ တမိူင်းၵေႃႈ လူမ်ၵၼ် ၵျႅင်ႇၵၼ် ၽီၵၼ် ဝၢႆးၵၼ် ဢၼ်ငိုၼ်းပႃႈၸဝ်ႈ ဢၼ်ၵႅမ်ႈဝႆႉ crore crore လႄႈ တမိူင်း ဢဝ်ဢွၵ်ႇ မလႆႈဢဝ်ဢွၵ်ႇ ၸဝ်ႈဝူင်းၵေႃႈ ၶႄႇပၼ် တီႇဝႃႇလီႇၵႂႃႇ ဘႅင်ႇရပ်ႉၵႂႃႇ ႁဝ်းပွၵ်ႈၵေႃႈ မလႆႈ ငႆႈ ဘႅင်ႇလႄႈ တမိူင်း ပိၵ်ႉမူတ်းၵႄႈ။ ၼႆသေ na sabbo sabbadā eva tassa taṃ upakappati. ဢမိူဝ်ႈႁဝ်းတမိူင်းၵေႃႈ ႁၼ်ၸႃႉ ၸဝ်ႈမႃႇလိၵ်ႉၼႆႉ ဢမူႉမိူဝ်ႈၸႃႉၼႆႉၸႃႉၼႆႉ မိူဝ်ႈလႆႈပွၵ်ႈၵေႃႈလႆႈပွၵ်ႈ၊ မိူဝ်ႈမလႆႈပွၵ်ႈၵေႃႈမလႆႈ။ ၼႆႉ မိူဝ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ nidhi vā ṭhānā cavati, saññā vāssa vimuyhati. ဢၼ်ပႃႈၸဝ်ႈ ၵႅမ်ႈဝႆႉၼႆႉၶဝ် တီႈလၢႆႈၵႄႈလၢႆႈၵႂႃႇၵႄႈ ၶၢႆႉၵႄႈၶၢႆႉၵႂႃႇၵႄႈ ပႃႈၸဝ်ႈၵေႃႈ လိုမ်းၵႂႃႇ မႆႈမႆႈၵဝ်ဝႆႉၵေႃႈ မတွင်း ၶႄႇပၼ်ၼႆႉ ၸူဝ်ႈမိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ ၽင်ဝႆႉ ဢဝ်လႃႇမႅပ်ႈဝႆႉၼႆႉ ပႃႈၸဝ်ႈ မႆႈမႆႈၵဝ် ၵႅမ်ႈဝႆႉၵေႃႈ မတွင်း။ Nāgā vā apanāmenti. ၼႃႇၵႃးၼႆႉၶဝ် ဢၼ်ၵႃႈၼႂ်း ၼမ်ႉမႆႈ ယူႇ ၼႃႇၵႃး ၽီၼႃႇၵႃး ၶဝ်လႄႈ ၶဝ်ၵေႃႈလႄႈ ဢဝ်ၶၢႆႉၵႂႃႇပဵၼ်။ Yakkhā vāpi haranti naṃ. ၽီယၵ်ႉၶႃႇ ၶဝ်ၵေႃႈလႄႈ ၸူၵ်းၵႂႃႇ လၵ်ႉၵႂႃႇပဵၼ်။ ဢၢႆႈၼႆသေ ဢမိူဝ်ႈႁဝ်းတမိူင်း ၶွင်ပႃႈၸဝ်ႈ ၼႆဝႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈလႄႈ ဢၼ်ပႃႈၸဝ်ႈ မၼ်ႈမၼ်ႈၼႆႉ မပဵၼ်ၼမ်ၼႆႉ မၼ်းလႄႈ ငႆႈၵႄႈ yassa dānena sīlena saṃyamena damena ca, nidhī sunihito hoti itthiyā purisassa vā. ၼႆၵႄႈ ၽႂ်ၵႆႉဝႃႈ တႃႇၼ လူႇဝႆႉ၊ တၢၼ်းဝႆႉ၊ သိၼ်ထမ်းလႄႈ ႁဝ်းၵျၢင်ႉဝႆႉ၊ သင်ႇယမ၊ တမ ပႃႈၸဝ်ႈမႆႈ သွၼ်သင်ႇ သုင်ႇမႃႉဝႆႉၵေႃႈၼႆႉ ဢဝ်ပိင်ႇၺႃႇၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၶဝ်ၵေႃႈလႄႈ ဢုၵ်ႉၸႃႇ nidhi ဢုၵ်ႉၸႃႇ ငိုၼ်းၶမ်း ႁင်း ၽြႃးၸဝ်ႈ ၼမ်ၼႆႉ ဢုၵ်ႉၸႃႇ ဢမႂ်ႇမႆႈ ၽူႈလႂ် မဝႃႈ ႁဵတ်းဝႆႉၵႄႈ တီႈလႂ်လႂ်မႆႈ ၼႆႉဝႃႈ ႁဵတ်းၼႆႉၵႄႈ။ Cetiyamhi ca saṅghe vā, puggale atithīsu vā, mātari pitari cāpi, atho jeṭṭhamhi bhātari. ငႆႈဝႃႈ တႃႇၼၼႆႉ ႁဝ်း cetiyamhi ၸေႇတီႇ၊ တီႈဢၼ်ၸေႇတီႇ ၵွင်းမူး၊ တီႈထႃႇတုၸေႇတီႇ၊ ထမ်ႇမၸေႇတီႇ၊ ဢုတ်ႉတိတ်ႉသၸေႇတီႇ၊ ပရိၽေႃးၵၸေႇတီႇ၊ တီႈဢၼ်ၸေႇတီႇ ဢၼ်ၵၸႂ်ႁဝ်း ၵွင်းမူး မၢတ်ႈ ပြႃႇထြႃးသေ ႁဝ်း ႁဵတ်းဝႆႉ တီႈၸေႇတီႇ ဢမႂ်ႇမႆႈၵေႃႈ တႃႇၼ ႁဵတ်းဢဝ်ပဵၼ် သိၼ်ဢဝ် ၶမ်းဢဝ်ပဵၼ်။ Saṅghe vā puggale atithīsu vā. ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇတေႃႇ ဢပွင်း တၶၢင်ၶဝ်မႆႈၵေႃႈ လူႇတၢၼ်းသေ သိၼ်ၶမ်းသေ ၵျၢင်ႉဢဝ်ပဵၼ်။ Puggale ၼႆႉ ပၢင်ပၢင်သေ ၸဝ်ႈသလ ပႃးလိူင် ပၢင်ပၢင်သေ၊ atithīsu ၼႆႉ၊ mātari pitari ၼႆႉ ပေႃႈသေမူဝ်း မႄႈသေမူဝ်း ပီႈၼွင်ႉပီႈၼၢႆးမႃးသေၵေႃႈ လူႇတၢၼ်းဝၢင်းတၢၼ်းဢဝ်ပဵၼ်ၼမ်။ Atho jeṭṭhamhi bhātari. ဢၼ်ၽြႃးၸဝ်ႈမႆႈ ဢသႃႇယႂ်ႇၼႆႉ ၵူၼ်းမၢၼ်ႈမႆႈၵေႃႈ ၽြႃးၸဝ်ႈမႆႈ ဢသႃႇ သမ်ႉယႂ်ႇလႄႈႁဝ်းမႆႈ ၶဝ်မႆႈၵေႃႈလႃႈ လဵင်ႉၵႃႈ ဢွႆႈၵႃႈ လူႇၵႃႈ တၢၼ်းၵႃႈ တႃႇၼ ႁဵတ်းဢဝ်ပဵၼ်။ သိၼ်ထမ်း ၼႆႉဝႃႈၵႄႈ လွင်ႈဢၼ်ဝႃႈမင်ႇ ဝႃႈလဵမ် ၼႃႈႁဝ်း ဢၼ်ဝႃႈၸွႆႈ ၼႃႈႁဝ်း ဝႃႈၽဵဝ်ႈႁႂ်ႈၼႃႇ ဝႃႈမႄးႁႂ်ႈၼႃႇ ဝႃႈႁၢမ်ႁႂ်ႈၼႃႇ ဝႃႈၸွႆႈထိုဝ်ႁႂ်ႈၼႃႇ ၽၼ်းမႆႈႁဝ်း apacāya ၼႆႉဝႃႈ apacāyana သီႇလ သိၼ်ထမ်း ဢၼ်ၼူမင်ႇလဵမ်ၼႆႉ ဢၼ်ၽြႃးၸဝ်ႈ သမ်ႉယႂ်ႇလႄႈႁဝ်းမႆႈ ဢမႂ်ႇမႆႈၵေႃႈ ႁဵတ်းဢဝ်ပဵၼ်ၼမ် တႃႇၼ သီႇလ။ Eso nidhi sunihito, ajeyyo anugāmiko, pahāya gamanīyesu, etaṃ ādāya gacchati. ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းမႆႈဝႃႈ anugāmika ဢုၵ်ႉၸႃႇ ၼႆႉဝႃႈ ajeyyo မိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈ မသုမ်းၼမ် ၼႆႉဝႃႈ။ ႁဝ်း ၽြႃးၸဝ်ႈ လွင်ႈတႃႇၼ သီႇလ ငႆႈဝႃႈ ၸေႇတီႇ ၵွင်းမူးမႆႈ တီႈၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇမႆႈ ဢၼ်ၼႆႉ ၶိင်းသႅၼ်း ပြႃႇပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဝႃႈၼႆႉ cetiyamhi saṅghe vā puggale vā. တႃႇၼ ၼႆႉဝႃႈ သင်ႇၶႃႇမႆႈၼႃႇ ပုၵ်ႉၵူဝ်ႇမႆႈ ပၢင်ပၢင်မႆႈၼႃႇ ပေႃႈမႄႈမႆႈၼႃႇ ပီႈၼွင်ႉမႆႈၼႃႇ ပီႈႁဝ်း ပီႈသၢဝ် ၼႃႈႁဝ်း ပီႈၸၢႆး ၼႃႈႁဝ်း ၵဵဝ်ႇ ၼႃႈႁဝ်း ဢၼ်ၽူႈၼႃႈ ၼိူဝ် ၼႂ်းပီႈၼွင်ႉ ၽြႃးၸဝ်ႈမႆႈၵေႃႈ ဢၼ်ယႂ်ႇလႄႈႁဝ်းမႆႈ လူႇတၢၼ်းဝၢင်းတၢၼ်း။ သိၼ်ထမ်း ၼႆႉဝႃႈၵႄႈ သိၼ်ႁႃႈၼႆႉ မၸႂ်ႈသေ ဢၼ်ဝႃႈႁဵတ်းႁႂ်ႈ လႄႈႁဝ်းမႆႈၵေႃႈ သိၼ် ၼႆႉဝႃႈ ၸႃႇရၵ သီႇလ ဢမႂ်ႇႁဝ်း သိၼ် ဢမူႉ ဢၼ်ၸွႆႈႁဝ်းၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉႁဝ်း ယၼႃႇ ၼင်ႇငႆႈဝႃႈၼႆႉ ဢုၵ်ႉၸႃႇ ၽြႃးၸဝ်ႈ ၽင်ဝႆႉၼႆႉၵၼ် ၸွင်ႈဝႆႉၼႆႉၵၼ်ၼမ် ဢုၵ်ႉၸႃႇႁဝ်းၵႄႈ တၢင်းပူၵ်း သဵင်ႈၵၼ် တင်းပလႃႉ လႄႈႁဝ်းၵေႃႈ သဵင်ႈသူ၊ တင်းၸဝ်ႈဝွင်ႇ လႄႈႁဝ်းၵေႃႈ သဵင်ႈၵၼ်သူ၊ တင်းၽႆးၵေႃႈ သဵင်ႈသူ၊ ၽႆးမႆႈသီၵေႃႈ ဢမႂ်ႇၽီၵႃႈပဵၼ်။ တင်းၼမ်ႉ လႄႈႁဝ်းၵေႃႈ သဵင်ႈသူ၊ ၼမ်ႉလူင် ၼမ်ႉယႂ်ႇသီၵေႃႈလႃႈ ဢမႂ်ႇပျႅၵ်ႇၵႃႈလူႉၵႃႈပဵၼ်။ တင်းလုၵ်ႈလၢၼ် ဢၼ်ၸႂ်မၵုမ်း လႄႈႁဝ်းၵေႃႈ သဵင်ႈသူၼႃႇ၊ ၶဝ်ၵေႃႈလႃႈ မိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈလႃႈ ၵႃႈသူလၢင်ႇၵႃႈပဵၼ်။ ငၢႆးၼႆႉသီ ဢုၵ်ႉၸႃႇမိူင်းႁဝ်း ၼႆႉဝႃႈၵႄႈ ဢမၶၢမ်ႇယင်းသၼႃႇ မိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈ ၸၢင်ႈဝႃႈ ပဵၼ်ၵႃႈပဵၼ်ၼမ်။ ၼႆႉ ဢၼ်ငၢႆး ဢုၵ်ႉၸႃႇ ၶိင်းသႅၼ်း ပြႃႇပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈၼႆႉ တႃႇၼ သီႇလ လွင်ႈသင်ႇယမ လွင်ႈထမ်ႇမ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၵႄႈ ၵူႈၸၢတ်ႈ ၵူႈၸၢတ်ႈ ဢၶိင်း ၽြႃးၸဝ်ႈ တၢႆထဵင်ၵေႃႈလႃႈ ဢေႃးၸႂ်သီ ပီႇတိ ဢၼုမေႃးတၼႃႇ ၼႂ်းႁူမ်ၸူမ်း ဢဝ်ပဵၼ်။ ၽြႃးၸဝ်ႈ ၸႂ်ၼႆႉၼႃႇ ဢိမ်ႇဢဝ် တဵမ်ဢဝ် ၸႂ်ၽြႃးၸဝ်ႈ ပူႇၸႂ် ၽြႃးၸဝ်ႈမႆႈၵေႃႈ ဢၵမ်ယင်း ဢၵမ်တတ်းတတ်း လွင်ႈဢၼ်ၼႆႉ ႁဵတ်းဝႆႉ လွင်ႈဢၼ်ၼႆႉ ႁဵတ်းဝႆႉသေ ၶိင်းတၢႆထဵင်ၵေႃႈ ၵူၼ်းၼႆႉလႃႈ ၼီၼီငၢမ်းငၢမ်းသေ ၵႃႇပဵၼ်ပူၼ်ႉပဵၼ်။ တၢႆသေၵေႃႈ တသၼ်ႇထေးမႆႈၵေႃႈလႃႈ တီႈဢၼ်ၼီ သုၵတိ ၼႆႉဝႃႈ ဢမႂ်ႇမႆႈၵေႃႈလႃႈ ႁႃလႆႈသေၵေႃႈ ၵႃႇထဵင်ဢဝ်ပဵၼ်။ ၵေႃႈပိူဝ်ႈဢမႂ်ႇမႆႈ ၼႂ်းဢုၵ်ႉၸႃႇ ဢၼ်တပျႅၵ်ႇတလူႉမႆႈ ဢၼ်ဢုၵ်ႉၸႃႇ ဢၼ်မပျႅၵ်ႇ ၼႆႉဝႃႈၼႆႉ လွင်ႈတႃႇၼ ၼႂ်းတူဝ်ၶိင်းႁဝ်း ၽြႃးၸဝ်ႈမူဝ်း ဢၼ်တတၢႆတဝၢႆးၼႆႉမႆႈ ဢၼ်မိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈ မတၢႆမဝၢႆးၼႆႉဝႃႈ လွင်ႈသီႇလၵုသူဝ်ႇၼႃႇ ဢသႃႇ ဢၼ်ၽြႃးၸဝ်ႈထူၺ်ႈၸႂ်သူ ၸႂ်ၽြႃးၸဝ်ႈ ပဵၼ်သူလႄႈ ႁဝ်းမႆႈၵေႃႈလႃႈ ၸႂ်ၼႆႉၵေႃႈလႃႈ ၸၢတ်ႈၼႆႉမႆႈ ဢၼ်တၶၢတ်ႇၼႆႉဝႃႈၼႃႇ ဢမႂ်ႇမႆႈၵေႃႈလႃႈ ဢၼ်မိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈ သၢႆႁူင်းသတၢင်ႇႁဝ်း ၽြႃးၸဝ်ႈ ဢဝ်ႁူင်းႁႃႁၢင်ႈသေ တၸွမ်းသူ။ ဢမႂ်ႇၼႆႉဝႃႈၵႄႈ ၽႃႇဝၼႃႇ လွင်ႈပိၺ်ႇၺႃႇၵုသူဝ်ႇ လွင်ႈသမႃႇထိ သတိ သမႃႇထိ ပိၺ်ႇၺႃႇၵုသူဝ်ႇၼႆႉၶဝ် ဢမႂ်ႇႁဝ်း ၵူႈၸၢတ်ႈ ၵူႈၸၢတ်ႈ ႁဝ်းၽူႈၸွမ်းသေဢူႇ ႁဝ်းၽူႈမႆႈ ဢဝ်ႁွင်ႉႁႂ်ႈသေ တီႈဢၼ်ၼီဢၼ်ငၢမ်းမႆႈ သူင်ႇႁႂ်ႈ ၵႃႇမႃးထဵင် မိူင်းႁေႃၽႃႉၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ ဢဝ်မႆႈၸွႆႈႁႂ်ႈ ၼူႁႂ်ႈပဵၼ်။ ဢမႂ်ႇၼမ် ajeyyo anugāmiko မိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈ မပျႅၵ်ႇ မႁၢႆ မသုမ်း ၼႆႉဝႃႈ။ ဢမႂ်ႇမႆႈႁဝ်း ၵူႈမိုဝ်ႉၵူႈဝၼ်း မူဝ်းလူမ်ႈသေ သီၸႃႉသေ ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်း ဝႃႈႁဵတ်းၵၼ်ၼမ် ၼႆႉ ၶိင်းသႅၼ်း ပြႃႇပဵၼ်ၸဝ်ႈ Nidhikaṇḍa သုတ်ႈမႆႈ သွၼ်သင်ႇ သွၼ်မႃး ႁႂ်ႈၼႆႉသေ မိူဝ်ႈၼႆႉ ပရၵႃႇမိတၵႃႇႁဝ်း တင်းလူင်တင်းပိုင်းၵေႃႈ လွင်ႈတႃႇၼ သီႇလ၊ လွင်ႈ ajeyya anugāmika ဢုၵ်ႉၸႃႇၼႆႉ ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်း ထပ်ႈသမ်ႉဢဝ် ႁဵတ်းဢဝ်သေ၊ ၵူႈမိုဝ်ႉၵူႈဝၼ်းၵူႈလမ်း ၼင်ႇၼႆ ၵူႈမိုဝ်ႉၵူႈဝၼ်း ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်း ႁဵတ်းၼႆ ႁွမ်ဢဝ် ၵဵပ်းဢဝ်သေ သီ ဢုတ်ႉတ။ Abhivādanasīlissa niccaṃ vuddhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.